کل اساں تساں کی چیک کرایا سی پلاک نا پل، تے اج اساں موجود آں دنگلی پلے پر۔ میں آخیا ہکے پلے پر روز کیہ جائیے، اج تھوڑا چینج کرنے آں۔ کل ہک سرے گئے ساں تے اج دوسرے سرے جلنے آں۔ چکسواری اور ڈڈیال جا ملانا نا پل، اس پلے پر گئے ساں تے اج اساں آئے آں ڈڈیال اور خطہ پوٹھوار جا ملانا نا پل، دنگلی پلے پر اساں آئے آں۔ سبھاں سو پہلے تساں ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت پیارا ویو ہے۔ پرانیاں یاداں دا پل او تک پار ہے، جس نے اپروں اساں کسے صدی چ گزری تے جانے ہونے ساں، ٹھک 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 ہونی ہونی سی۔ ہائی ایسا پر جانے ہونے ساں، تے 12 یا 14 بندے بیٹھے ہونے ساں۔ پہلوں آخنے سن پچھلے لہی جاؤ سارے، صرف اگلا بیٹھے رہو تے باقی جلو۔ آئی گئے مچھی پوائنٹ پر مچھی کھانے سے، ساحل ہوٹل اینڈ فش شاپ دنگلی۔ تے کیہڑی کیہڑی مچھی اتھا ملنی ہے؟ مچھی ہر قسم نی ہے اتھے جی، گلفام آ، ملی ہے، ٹینگرا آ۔ فائنلی مچھی ریڈی ہوئی رہی ہے، تیار ہوئی رہی ہے، اس نے پیسز بناسن۔ دریائے جہلم نی مچھیاں، تساں پتہ ہے جے مزہ ہونا ہونا، ٹیسٹ ہونا ہونا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ اپنی اساں تیار کرنی ہے، تکو جی، اے مصالحے کسے لائی نا، کسے تیار کیتی جانی ہے مچھی۔ جمیاں نے تیلے نی؟ ہاں جی، سپیشل تساں واسطے ہی۔ اچھا، کوئی سپیشل بندہ اچھے، اسی جمیاں نے تیلے نی بنائی دینے او؟ جمیاں نے تیلے نی۔ اے جنہاں نے اندر کیڑے زیادہ ہونے۔ جی ہاں، جی ہاں۔ انہاں نے کیڑے مارنے ہوتے ہیں۔ جی ہاں۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، مچھی کسے تلن ہونی ہے اور مچھی کسے تیار ہونی ہے۔ ماشاءاللہ، مچھی آ گئی جی، دریائے جہلم نی فریش اور تازی، چاچے ہوراں آندی ہے اپنے کماریاں ہتھاں نال۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ گھندا حاضر ہویا۔ امید کرناں تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ سب سو پہلے تساں کی عید نا تیسرا دن بہت بہت مبارک ہووے۔ پہلے دن آ تاں اساں عید نا دن گھر گزریا سی، دوسرا باہر گزریا، تے اج تیسرے دن وی اساں باہر نکلن گئے آں۔ اے تساں ساڑے نال جڑے رہسو، فیر تساں پتہ لگسی کہ بیسیکلی اج اساں کدھر جائی رہے آں۔ دوسرا دن اور اج تیسرا دن، موسم بہت ہی زیادہ تپنا پیا اور اس تپنی دھپے وچ کنکاں راتوں رات تیار ہوئی رہیاں، کیونکہ اس دھپ ایہ جئی پینی نا تے راتوں رات اے کنکاں چان جانیاں۔ دو چوں دیہاڑیاں چ انہاں کی وی دراٹی پئی وی ہوسی۔ عیدی پانی تے کونی آیا سی، اج پانی آیا تے ٹینکی وی ساری بگنا شروع ہوئی گئی ہے۔ اس ویلے میں آئی گیا نیو آبادی تروٹا۔ اتھا ماشاءاللہ ویو بہت ہی پیارا ہے۔ اے او جگہ نا جتھوں تساں کی پورا ڈڈیال سٹی نظر آسی اور تساں کی اس نے گاؤں نظر آسن۔ اے پار تساں کی رائے پور سملوٹھہ نا ایریا نظر آئی رہیا ہوسی اور نال ہی ڈیم وی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی۔ تساں ادھر ادھر پھرو تاں ادھر تساں کی سیاکھ پوٹھے نا علاقہ وی نظر آسی۔ اس طرح جیہڑا مین ویو ہے نا، او اس جانب ہے۔ اتھوں تساں کی ڈڈیال سٹی نظر آسی۔ اساں جس ویلے اتھا اچھنے آں، اے ویو اساں لازمی گھننے آں۔ نہ صرف ڈڈیال سٹی تساں کی اتھوں نظر آسی، پلاک، کوٹلی، سہنسے نا علاقہ وی تساں کی اتھوں نظر آسی۔ اور اگر تساں ادھر ادھر پھری جاؤ، ادھر تساں کی رٹہ وی نظر آسی، ٹھارہ وی نظر آسی اور کٹھاڑ وی نظر آسی۔ اج موسم صاف ہے تاں اے علاقہ ایریا اساں کی نظر آئی رہیا، تے ویسے اے ایریا علاقہ نظر اچھنا کونی ہونا۔ اج جھاڑ شاڑ لتھے جس نی وجہ سو اے اساں کی علاقہ ایریا نظر آئی رہیا۔ اس نی وجہ سو تاں ساڑا ڈڈیال نی نا مشہور، ایہ جے خوبصورت خوبصورت ویو نی وجہ سو ہی مشہور ہے۔ باقی اساں آئے ساں دانی بھائی ہوراں نے گھر، گیٹ ٹھڑکانے اور دانی بھائی ہوراں نال ملاقات کرنے اور انہاں کی آخنے آں جی عید مبارک۔ بسم اللہ۔ کیہ جی ستے رہنے او؟ نہ جی۔ عیدی نے دہاڑے وی تساں ستے ہوئے او۔ مبارکاں ہونی دیاں۔ خیر مبارک۔ بھائی سن اپنا گھر گیٹ ترے چار واری گیٹ کڑی تے کدھر بڑے ہوسو؟ بس سارے اندر ہی آں۔ اندر سئی رہے او؟ نہ، اندر ستے نہ، کوئی مہمان آئے جو۔ مہمان آئے؟ ہاں۔ اساں مہمان نہ پھر؟ تبدیلی۔ تبدیلی، دانیال یوٹیوبر۔ ہاں۔ ادھر دانیال ہویا، ادھر سوہنا ناں ہونا چاہی نا سی نا۔ یوٹیوبر ذرا اچھا نا، پھر ماڑا ناں ہونا، پھر لوک بھلی جانا نا۔ یوٹیوبر نا پھر ہر بندہ ادھر ہونا چاہی نا سی ابلیس۔ کیہ نام تساں نا؟ بھلی جانا نا۔ نہ دسیا، نہ دسیا، نہ دسیا۔ دسنا نا، اچھا، اندر، اندر چھوڑنا جی۔ چلو جی، اندر اچھنے آں، دانی بھائی ہوراں ملنے آں ذرا۔ دانی بھائی کدھرے جانے جو ہے کونی، اساں کی اچھنا پینا ملنے واسطے۔ دانی بھائی ہوراں نے اساں گھر گئے ساں، انہاں نال ملاقات کیتی آ، تے دانی بھائی ہوراں آخنے کہ جلنے آں۔ ٹور اساں کری گھندا دنگلی روڈا پر، تے اس ویلے اساں موجود آں رٹے۔ بیک سائیڈ اساں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے بنگلے نظر آئے۔ بنگلے تساں چیک کرو جی، اس بنگلے نی ڈیزائننگ ساریاں بنگلیاں سوں ڈفرنٹ ہے۔ تکنے آلیو، اے لازمی پتہ کہ اے بنگلے کس محلے وچ موجود ہے۔ تے باقی اے اگے پچھے نا ویو نے، کنکاں ماشاءاللہ تساں چیک کرو، میرے لگیاں ہوئیاں، اے وی آلموسٹ ہن تیار ہونیاں پیاں، کچھ کنکاں تاں بھڑی چکیاں کیاں کہ پچھلیاں دناں اتھا بہت ہی طوفانی ناس پیا آ، تے طوفانی ناس نی وجہ سوں تساں تکنے ہوسو دانے نانے سارے ہن بھڑی گئے، کنک تباہ ہوئی گئی ہے۔ اے بہت ہی قدیم کھوہ ہے، اسی چ ہن بوٹے شوٹے جمے ہوئے، کیاں کہ اے کھوہ ہوئی گیا ویران، کیاں کہ اسی ہن لگا ہویا تالا۔ اے تالا انہاں چنگا کیتا اتھا لائی اوڑیا، کیاں کہ اس نا جالا نرا ہی لگا، اگر اس نے اپر پیر رکھو نا تاں اے جالا ترٹی جاسی۔ اور تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت دو بنگلے تیار ہوئے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ تیار ہوسن، لک لائک اپنی بناسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ہاں جی، عید مبارک، عید مبارک۔ خیر مبارک، مبارک ہووے۔ کدھر کدھر ہونے او، ملنے جڑے گئے او؟ ہائے ہائے ہائے۔ اے جیہڑیاں بھنڈیاں نا جو دنیا، او دنیا تساں نال نہ ملے، تساں نا چاچے نال ہی ملے خالی۔ چاچا ملی گئے؟ چاچا کل آئے سی تے تساں اج آئے او بس۔ تے اج اساں نا سفر آ فیر بھرا ادھر جیہڑا پھری تری شا، گھر پئی میں بور ہونا پیا۔ یقین کرو، گھر جیہڑا بندہ رہنا تھوڑا ٹینشن آ، دماغے پئے رہنی پئے رہنی تے ہور زیادہ بیمار ہوئی جانا۔ اس وجہ نال میں ذرا گیا جا، باہر نکلیا جا، نہیں تے کم بڑا خراب ہوئی جانا۔ ایہ گل؟ ایہ گل ہے۔ پچھلے دن اتھا بڑیاں رونقاں لگیاں ہوسن، عوام آئی سی، گولے ماری سی، برف کھونے۔ ہاں، بڑے گولے مارے پچھلے دناں چ، بڑی بس چلی۔ ویسے انہاں اس برفا نال تے پورا علاقہ ہے۔ کنک لیٹی گئی ہے نا، کنک بھڑی کافی ہے۔ بھجیاں وی کافی آں۔ تے بس اللہ تعالیٰ نی ذات ہی ہے۔ اے نفع، نقصان، فائدہ، ہر چیز جیہڑی اللہ تعالیٰ نی ذات نی طرفوں اچھنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نی ذات جیہڑا سارے انساناں نے نصیباں وچ بہتر چیز لکھی ہونی ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی گئے دنگلی پلے پر۔ کل اساں تساں کی چیک کرایا سی پلاک نا پل، تے اج اساں موجود آں دنگلی پلے پر۔ میں آخیا ہکے پلے روز کیہ جائیے، اج تھوڑا چینج کرنے آں۔ کل ہک سرے گئے ساں تے اج دوسرے سرے جلنے آں۔ چکسواری اور ڈڈیال جا ملانا نا پل، اس پل پر گئے ساں تے اج اساں آئے آں ڈڈیال اور خطہ پوٹھوار جا ملانا نا پل، دنگلی پلے پر اساں آئے آں۔ سبھاں سو پہلے تساں ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت پیارا ویو ہے۔ اے دریائے جہلم نیچوں گزری تے جائی رہیا۔ کل اساں جیہڑے موجود ساں نا، او موجود ساں دریائے پونچھ پر۔ ویو بہت ہی پیارا ہے، عوام اتھا آئی ہے انجوائے کرنے واسطے، سیلفیاں گھنی رہی ہے، ٹک ٹاکاں بنائی رہی ہے۔ اساں کی نہ سیلفی گھننے نا موقع ملیا تے نہ ہی ٹک ٹاک بنانے نا موقع ملیا۔ تے باقی اے پل جیہڑا ہے نا، اے نواں پل ہے، پرانیاں یاداں دا پل او تک پار ہے، جس نے اپر اساں کسے صدی چ گزری تے جانے ہونے ساں، ٹھک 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 ہونی ہونی سی۔ ہائی ایسا پر جانے ہونے ساں، تے 12 یا 14 بندے بیٹھے ہونے ساں، پہلوں آخنے سن، پچھلے لہی جاؤ سارے، صرف اگلا بیٹھے رہو تے باقی جلو۔ تساں جیہڑی گل کیتی نا پچھلی صدی نے تے اس صدی نے، کوئی اج تو 10 15 سال پچھے لگی نا، تے سارے اس پلے پر ٹھکا ٹھکا پھر جائے۔ یار ہائی ایسا پر جانے ہونے ساں، ظاہر ہے، ایئرپورٹا جانے ہونے ساں، کوئی شادی وغیرہ ہونی سی تے ادھر جانے ہونے ساں، بندے آخنے سن، لہی جاؤ، اتھوں پیدل جاؤ۔ پیدل جاؤ۔ صرف گڈی اتھوں گزرنی ہونی سی، تے باقی ساری عوام اتھوں پیدل جانی ہونی سی، اتھوں اتھا تک۔ تے پار جے تے بہنی ہونی سی۔ ہاں۔ نال ہی پیدل ہو کے جانی سی بس۔ اللہ تعالیٰ نی ذات ہی رحم کرا۔ وقت وقت دی بات ہے۔ وقت دی بات ہے، پرانیاں گلاں، پرانیاں یاداں، یاداں یاداں بنی جانیاں نا۔ باقی ہن ہے کہ نواں پل بنی گیا ہے، تے جس نی وجہ سے کافی ماحول چینج ہوئی گیا، ہن عوام کی اس طرح نی پچھاڑکی نہیں کرنی پینی۔ او پار سا تکنے سو، سکیپ بنتے اوکھا ہونی سی، روڈ پل بدا ہونا سی، تے اتھوں اے عوام گزری نہ اگے جانی ہونی سی۔ اتھوں بڑی اوکھی ہے گڈی چلنی ہونی سی، اپر جانی سی، تے فیر او اتھا دندا جی پہنچنی سی۔ چیک کری رہے ہیں ویو پوائنٹ دنگلی نا، جسی آخنے جی مچھلی بازار، اتھا منگلا ڈیم۔ اور تازہ مچھلی ملنی ہے، جسی کھانے واسطے عوام بڑے بڑے دوروں اچھنی، نہ صرف اتھا ڈڈیال نی اچھنی، بلکہ خطہ پٹھوار نی عوام اچھنی ہے اتھا اسپیشل مچھی کھانے واسطے۔ ایہہ مچھی تا مشہور ہے ہی ہے، باقی اتھا دنگلی پلا نے علاوہ او اپر سفیدی جیہڑی نظر آئی رہی ہے، اتھا بیٹھک۔ اس بیٹھکا پر کافی زیادہ عوام جانی ہے، اتھا جیہڑا ویو ہے نا، او اپنا ہی آ، پیدل سفر ہے سارا، پر اتھا جانے بھی مزہ بہت اچھا ہے۔ پر ایہہ ہے کہ تساں پوری دیہاڑ ہونا تو فیر تساں اتھا جائی سکنے ہو۔ تساں اتھا لازمی جایا ہے، پر ایہہ ہے کہ جدوں سردی ہوئے نا، ادوں جایا، گرمی نہ جائے۔ تو باقی او تک پار تساں کی علاقہ ایریا نظر آئی رہیا ہوسی اے، او ہے جی ڈھول شاہ کہانی۔ ادھر تساں کی ویو چیک کرانے آں۔ اے یہاں کشتیاں جنہاں پر عوام بہنا تے کری رہی ہے انجوائے، ایسا تکو جی۔ اے اتھا 8، 10 تساں کشتیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، جنہاں پر عوام بہنا تے اگے جائی رہی ہے دریائے جہلم وچ انجوائے کرنے واسطے۔ او گیڈا نالوں روڈ ہک بن نیچے اچھنی ہے پیدل، او عوام اتھوں نیچے ٹلنی ہے تے فیر اتھا اچھنی ہے تے انہاں کشتیاں بہنی ہے تے اگے انجوائمنٹ کرنی ہے اس دریائے جہلم وچ۔ اتھا آئے آں دنگلی نے مقام پر، اتھا نی فیمس مچھی کھانے واسطے، جسی عوام کھانے سا کافی دور دور اچھنی ہے۔ اتھا نی جیڑی مچھی کوئی بندہ کھائی ہونا تے او مچھی نا سواد بھلنا نہیں ہے، او فیر ہر واری اتھا اچھنا ہے مچھی کھانے واسطے اسپیشلی۔ اے ساری عوام آئی ہے دنگلی نے مقام پر مچھی کھانے واسطے۔ دیکھو کس نسو نس آئی رہی ہے عوام، بریکاں بھی نہیں لائی رہی ہے۔ اساں جلے ساں اگے مچھی کھانے واسطے، اساں کی اتھا بہت ہی پیارے انکل ملے۔ بس اتھا تک ہی آئے، ہن جا رہے ہاں واپس۔ تسی جا رہے ہو؟ ہاں۔ تسی نہ جاؤ۔ کیا ناں ہے انکل نا؟ خالد پرویز۔ تساں جی؟ محمد۔ کہہ جا سوں؟ مندرے سوں۔ تے کدھر آئے سو؟ مندرا نہیں لایا وا۔ ہاں جی۔ مندرا بند کری اوڑو۔ بند کری سکے۔ تے کدھر آئے سو ہے؟ ایویں پھرن ٹرن آئے جی۔ ہاں، کدھر؟ آنے پھرنے نا جا ٹائم ہونا، جوانی لائی ہونا چاچا۔ بس جی۔ کسے دا دل کرا۔ اے ہن جوان ہوئے نے۔ اے نہیں، ہن موقع ملیا نا۔ اک بندہ اساں کی ملیا۔ میں گھر رہے ہو، کونی رہے ہو؟ آنے کون رہیا، باہر عید کیتی ہے۔ میں کیا وجہ؟ روٹی شوٹی کھائی تے میں آئی گیا ساں باہر۔ میں ساں سیانے ہو، سے پتہ سی عیدی شیدی دینی پیسی ہے۔ تے باہر ہی رہیا ہویا، عیدی بچا ہویا۔ اج تو تساں نی وجہ سو اساں نکلیاں، نہیں تو اساں گھر ہی ساں یار۔ تے ماشاءاللہ اتھا انکل آئے جانے، اتھا دنگلی نی مچھلی بہت ہی مشہور ہے۔ یہ گل ہے چاچا؟ ہاں، پینو نی۔ پینو نی؟ پینو۔ اچھا، ایہہ پار ہے؟ اے پلا نال نی پینو۔ اچھا۔ پرانا ہے۔ ایہہ جا نیچے ہے ایہہ پار؟ ہاں، ہاں، ایہہ پلا نال ہے۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ او وی پرانے، پر ایہہ پینو پہلے سا چوکیدار سن۔ اچھا، ٹھیک ہے جی۔ ہن او پلا نے دروازے کول ہی بیٹھے ہیں۔ باقی تساں کی عید بہت بہت مبارک ہوئے۔ خیر مبارک جی، تساں کی عید مبارک۔ خیر مبارک، خیر مبارک۔ آئی گئے مچھلی پوائنٹ پر مچھلی کھانے سے۔ ساحل ہوٹل اینڈ فش شاپ دنگلی۔ ہمارے ہاں دریائے جہلم کی تازہ مچھلی دستیاب ہے، کچی مچھلی، فرائی مچھلی، چائے، ٹھنڈی بوتلیں، ایوری تھنگ اتھا سے ملسی ہے۔ عوام کسا آئی رہی ہے اتھا مچھلی کھانے واسطے فریش اور تازہ۔ کتنی عوام اتھا بیٹھی ہوئی ہے، اجا اے دیہاڑی نا ٹائم ہے۔ تے جسا شام ہونی ہے تے اتھا رش بدھی جانا، تے عوام اتھا جیڑی سی نا، او کافی دور دور اچھنی ہے۔ نہ صرف اتھا آنڈ گمانڈ اچھنے، بلکہ میں نا لوگ گڈیاں بک کرائی نا اتھا اچھنے دریائے جہلم نی فش کھانے واسطے۔ اے جیڑیاں گڈیاں ساریاں اتھا کھلتیاں ہوئیاں نا، اے فش کھانے والیاں نی کھلتیاں ہوئیاں۔ کافی زیادہ اتھا موٹرسائیکل بھی کھلتے ہیں۔ عوام اتھا آئی رہی ہے، فریش اور تازہ مچھلی دریائے جہلم نی کھانے سے دنگلی نے مقام پر۔ کئی چاچا مچھلی ہے؟ گلفام ہے۔ گلفام دریائے جہلم نی ہے؟ جی، جی۔ تے کسا بکی رہی ہے؟ یہ 1400 روپے کلو۔ چاچا، کتھوں عوام اچھنی اے مچھی کھانے واسطے؟ یہ بہت دور اچھنے، دریا دار کے لیے تو، پنڈی تو، میرپور تو، بڑے بڑے دور لوگ اچھنے کھانے۔ میں سنتا لوگ اتھا گڈیاں بک کرائی تے اچھنے مچھی کھانے واسطے۔ جی، جی، بالکل۔ کیڑی ہے گلفام؟ یقین کرو، اے او پاپا، اک واری ایہہ کم ہویا کہ اساں آئی رہے سیاں اساں اتھوں۔ اگے اساں تکیا پنڈی تو اساں اچھنے پے سیاں واپس ایئرپورٹ ہے۔ اگے تکیا نعمان صاحب نے بھائی ہوراں نا ایکسیڈنٹ ہویا وا۔ بھائی ہوراں پیسے کولوں دئی تے اس نی جان چھڑوائی ہے۔ میں کولوں دیتا ہے؟ کولوں، انہاں پیسے کولوں دتے۔ ٹھیک ہے۔ گڈی نی پوڑی بھجی نی سی، کیونکہ ماہڑی وی انہاں نال اج ملاقات ہوئی، اس نے بعد کیوں میں وی تھوڑا جہا آؤٹ آف رہیا۔ یقین کرو کہ صحیح ہیرا بندے، ہیرا بندے۔ لوکیشن چیک کری کرو۔ لوکیشن اساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری لوکیشن اے۔ لوکیشن ہے ساحل فش شاپ، اونر اعجاز صاحب۔ یقین کرو، لازمی اتھا اچھو، اک واری مچھلی کھاسو، ٹیسٹ تو ہی پتہ لگسی ہے۔ اور سب تو مین جیہڑی چیز ہے نا، انہاں نی جیہڑی پیار محبت ہے نا، اوہ بہت زیادہ ہے نا۔ اس وجہ نال اتنے پیار نال پیش اچھنے، مچھی بندہ کھائے یا نہ کھائے، لیکن اخلاق جیہڑا انہاں نا بہت زیادہ بلند ہے۔ کیونکہ میں پچھلے دناں وچ آئے سی ہاں، فیصل صاحب وی اچھنے رہے ہاں، ساڑے اور دوست یار وی سارے اچھنے رہے، لیکن جیہڑا انہاں نے مچھی نے کھائی، ٹیسٹ آنا انہاں نے کھائی، یقین کرو، اوہ کدھرے نہیں ملنا ہے۔ اتھا تو رونقاں ہی رونقاں لگیاں نے۔ میں تاں کہیا انہاں تنبو وی لائی گھندے نے۔ ذرا عید ہے نا، عید بھی رش ہونا ہے۔ میں کیا سوچا چاچا، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ نا، تساں سناؤ؟ دعا کری رہیا کرو، ٹائم لبھنا نے کونی۔ اللہ نا شکر، بڑے دور آئی گئے ہو۔ دور آئی گئے ہاں۔ ایہہ ہن تساں نی مچھی اتھا کھانے سا اساں آئے ہاں۔ مہربانی۔ ساڑے پیار پچھا اساں آئے ہاں۔ واہ جی واہ۔ تے کیہڑی کیہڑی مچھی اتھا ملنی ہے؟ مچھی ہر قسم نی ہے اتھا جی، گلفام آ، ملی ہے، ٹینگرا آ، بہوں ایک قسم نی مچھی ہے اتھا۔ کافی زیادہ اج اساں چیک کری رہے ہاں، عوام آئی رہی ہے۔ ٹوٹل مچھی ہے ڈیم نی، جہلم، دریا جہلم نی۔ شام نے ٹائم زیادہ رش ہونا شام سی۔ نا زیادہ رش آ۔ کل تو بہت رش آ، اج وی یقین آ پیسی رش۔ عید نے دیہاڑے ویسے ہی رش ہونا ہے۔ مچھی آئی ہے جی، ساری کیہڑی ہے مچھی ہے؟ اس نی ہن صفائی ستھرائی ہوتی ہے۔ ایہہ دریائے جہلم نی فریش اور تازی مچھلی ہے۔ اج ساں کھاسو ہے، تے تکسو ہے، تے مزے پاسو ہے۔ فائنلی مچھی ریڈی ہوئی رہی ہے، تیار ہوئی رہی ہے، اس نے پیس پیس بناسن ہے۔ دریائے جہلم نی مچھلیاں، اس نا پتہ ہے جا مزہ ہونا نا، ٹیسٹ ہونا نا، اوہ اپنا ہی ہونا ہے۔ انہاں صاف کرنا شروع کری گھندی ہے، اسی صاف کری رہے، دھوئی رہے۔ اسی ہن مسالہ لان گے، اسی ہن تیار کرن گے، پاپڑیاں ساں تیار کرنیاں تک جی۔ ایہہ مسالے کسے لائی نا، ایہہ کسے تیار کیتی جانی ہے مچھی۔ دریائے جہلم نی فریش تازی مچھلی۔ اسی ہن تیار کری تے رکھی ہوئی ہے، جس طرح اس نمبر اسی ہے، تاں فیر اسی کڑاہی پائی جاسی ہے۔ فیر اساں کی کھوالی جاسی ہے۔ جمعہ تیلا نی؟ ہاں جی۔ ایہہ جمعہ تیلا کیا بنانے؟ ہاں، تیلا تے وہ بندے لونے نے تھا جناب۔ ہاں۔ ایہہ کوڑی نہیں ہونی ہے؟ انہاں واسطے سپیشل ہی ہے۔ جرسی میں۔ ایہہ خالی ماہڑے واسطے آ؟ جی ہاں، جی ہاں۔ کیاں، ماہڑے کے اندر کی کیڑے زیادہ ہے؟ ایہہ تساں پتہ سی بھائی رانے پئی ایہہ گل۔ میں تیلا نی۔ آخنے تساں واسطے سپیشل ہے۔ سپیشل تساں واسطے ہی۔ اگر کوئی سپیشل بندہ اچھا، اسی جمعہ تیلا نی بنائی دینے۔ جمعہ تیلا نی۔ ایہہ جنہاں نے اندر کیڑے زیادہ ہونے۔ جی ہاں، جی ہاں۔ انہاں نے کیڑے مارنے ہونے۔ جس نے اندر کیڑا زیادہ ہونا، اس نا کیڑا مارنے ہونا، اسی جمعہ تیلا ہی بنائی تے دینے۔ ایہہ ماشاءاللہ، سب چیک کرو جی، مچھی کسے تلن ہونی ہے اور مچھی کسے تیار ہونی ہے۔ ایہہ تے میں نا دستی تیار ہوئی جاتی ہے۔ ساری آئیں تیلا چ بنی رہی ہے جی۔ جمعہ تیلا ہی بنتی نا، جراثیم سارے مری جاسن بس۔ اپنے وی مری جاسن، مچھی نے وی مری جاسن۔ ذرا مچھی اساں وی کھانی نا۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ فائنلی فرائی ہونا شروع ہوئی گئی مچھلی۔ ایہہ دریائے جہلم نی فریش اور تازی مچھلی ہے، جیہڑی تساں کی ملسی ہے ڈھانگلی نے مقام پر۔ بہت ہی پیاری لوکیشن ہے۔ ایہہ پرانا پل سی ہے، ایہہ نواں اتھا پل بنتا ہے، تاں عوام اتھا اچھنی ہے مچھی کھانے واسطے۔ کافی دور دور اچھنی ہے عوام اتھا مچھی کھانے واسطے۔ تیار کری ہوئی نا مچھلی، سو خالی مسالے لانے ہوتے آلی۔ ٹکڑی مسالہ لائی دینا، کہ تلنے پائی ہے؟ تلنے آلے بکھ اے، تے مسالے لانے آلے بکھ اے۔ اور اگے عوام کی پیش کرنے آلے الگ اے۔ ایہہ مچھی تیار ہوئی گئی اے۔ ہاں، بالکل جی۔ ایسا چیک کرو۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارکاں ہونیں عید نیاں۔ مچھی کھادی نے؟ کیسا سواد سی ہے؟ آخنے بڑی مشہور ہے ڈھانگلی نی مچھی۔ تے کتھوں آئے ہوئے؟ خیرلی بنگلے تو۔ کتنا کُ دور ہے؟ ایہہ تو ڈھانگلی دربار داؤد شاہ حقانی نال اگے ہے، خیرلی بنگلہ۔ اچھا، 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 ٹھیک، ٹھیک۔ اساں داؤد شاہ حقانی تک گئے ہوئے ہاں۔ ہاں، چلو۔ اس تو اگے نہیں جانا ہویا کدے۔ اساں تو ہی تکنے رہنے آں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ یار، جسدا وی اچھنے اساں بے لوث ہی نے مچھی کی۔ یار نہیں، یاری نا پتہ لگنا، ایہ گل آنے جیڑا انسان نی زندگی نا مشکل ٹائم اچھنا نا، او بندے جیڑے تساں جتنی کھان ہونی سی کھا۔ جتنی کھان ہونی ہے۔ نصیبی ہے کہ تسیں دوست اتنے میں بہترین ہوئی گیا۔ میں ہن دوئے باہواں ماڑیاں بھجیاں وی آں، لیکن دوست ماڑے وی ہر جگہ نال کیتے جانے پے۔ اے اللہ تعالیٰ نی بہت بڑی نعمت ہے۔ بہت بڑی نعمت ہونی اے۔ جیڑے گل نسلی میں ایسا۔ 21 سال ہوئی گئے، مطلب، ایکسیڈنٹ ہویا تھا ماڑا۔ اچھا۔ فورڈ ویگن والا۔ اچھا۔ ریڑھ نی ہڈی نی، ٹھیک ہے۔ جیڑا جان کو تقریباً 21 سال ہونے۔ چلو جی، اللہ پاک تساں کی صحت دے۔ اے باؤ، دیہاڑی کتنی اک مچھی لائی ہونے ہو؟ شکر الحمدللہ بھراؤ، کوئی نہیں سمجھ کتنی لئی، پر چل تو چل ہی گئی سویرے نی، انشاءاللہ۔ چلنی رہنی ہے، ہاں۔ چلنی رہنی ہے۔ انشاءاللہ۔ ظاہر ہے، اساں چیک کری رہے آں جی، کافی زیادہ عوام اچھنی ہے دوروں اتھا مچھی کھانے واسطے۔ دہاڑے چھل مارنی عوام اچھنی، بھراؤ، کیا کرے؟ روزے نے پورا مہینہ کار بدی دی تو۔ گرمی ہونی، یعنی اپنی مچھی کھائی تو ہور گرمی نہیں ہونی ہے۔ ہن اگے گرمی ہی ہے۔ سردیاں تاں عوام کھانی ہے، گرمیاں چ وی کافی زیادہ عوام کھانی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی یہ مچھیاں تلیاں؟ سرکار، تقریباً 10 سال ہو گئے۔ تساں دریائے جہلم نی مچھی کھانی ہوئے، تساں آئی جاؤ دھنگلی ویو پوائنٹ پر، تساں کی ماشاءاللہ مچھی ملسی فریش اور تازی۔ مچھی نا آرڈر دے تے اساں بیٹھے آں ٹیبل اپر، انتظار کری رہے آں کہ مچھی اچھے تاں فیر اساں اس کی کراں ٹیسٹ۔ دانی صاحب، کیڑی مچھی آخی نے؟ میں آخی ہے سنگھاڑا۔ سنگھاڑا آخی نے۔ گلفام ٹرائی کرنے رہنے آں۔ پسند میری زیادہ گلفام ہی ہے، لیکن استاد ہور جیڑے نے اتھا نے جیڑے اونر ہے مچھی نے، یقین کرو ایک بہت اچھے نفیس اخلاق، بہت پیارا، اللہ سلامت رکھے۔ انہاں آخیا جی اساں سنگھاڑا کھوانے، میں تساں نے کھوایا چاہے کھوایا سی، میں کھوا لو پھر۔ ساڑی انہاں فرسٹ ٹائم ملاقات سی، ملی تے انہاں اچھا لگا، پتہ نہیں چلنا سی کہ فرسٹ ٹائم بندہ انہاں ملی رہا۔ لیکن ماڑی جیڑے انہاں نال ہونی رہنی، میں فیصل صاحب وی اچھنے رہے، کھانے رہے آں، اچھے اخلاق نے مالک اے، پیار نے، سنگیاں نے سنگی نی جیڑے ہونے، او اے۔ اساں ہن اتھا مچھی کھانے رہے آں، میں بھائی نا کہ نمانے بھائیے نا اتھا لئی گیا۔ استاد ہونے تھپڑ کھا رہے، استاد ہور یقین کرو کہ ساڑی گے ہیلپ کیتے نے اور کولوں جیب اچوں 5-10 ہزار روپیہ دتا۔ اچھا۔ اتنے اچھے۔ ظاہر ہے کون کرنا اتنا؟ کچھ بڑیاں گلاں تو سنیاں اس علاقے نے بارے، سمجھی گئے گلا کی؟ جی۔ یہ ڈینجرس ایریا ہے۔ ہاں۔ تاں آئے آں، ظاہر ہے اساں وی پھرنے ٹرنے آئے ساں، عید سی آ، عید پر چھٹی ہونی ہے تاں بندہ باہر نکلنا آ، اپنے دوستاں یاراں نال یا فیملیاں نال۔ کافی اساں چیک کری رہے آں، عوام اتھا آئی انجوائے کرنے واسطے، پار پلا اساں چیک کری رہے، سو عوام آئی ہے۔ اے لو جی، ماشاءاللہ، مچھی آ گئی جی، دریائے جہلم نی فریش اور تازی۔ چاچے ہوراں آندی ہے اپنے کماریاں ہتھاں نال۔ کماریاں ہتھاں نال آندی نے نا۔ کماریاں ہتھاں نال ہی آندی ہے نا۔ کمارے کرے۔ کمارے ہی ہے۔ ہاں۔ چاچے نے کمارے۔ اساں وی پھر کمارے ہی آں۔ چاچے کمارے ہیں۔ ہاں، اساں وی کمارے، چاچا وی کمارے۔ ہاں، میں بیاہ وی نہیں، میں ڈر رہا ہاں۔ تائیں بھجی گئے نا۔ بھجی گئے۔ تائیں بھجی گئے۔ تو باقی اساں چیک کری رہے آں، کافی زیادہ عوام نیچا وی جائی رہی ہے جی۔ یہ کچھ اتھا عوام پکنک منائی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے، کچھ عوام کشتیاں دے رہی ہے۔ دانی صاحب، جی۔ پلیٹ ایسی ہے یا اسا وچ ٹیسٹ کرنی پیسی ہے؟ وچے جناب۔ اسا وچے؟ ہاں۔ چلو جی، بسم اللہ پڑھنے آں، ٹیسٹ کرنے آں۔ دریائے جہلم نی فش۔ ماشاءاللہ، اس طرح بڑا ناں بجھیا جی۔ اج اساں تساں کی اے وی ٹیسٹ کراساں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیونکہ تھوڑا مچ اے مچھی بڑی احتیاط نال کھانی پینی ہے، کیاں کہ اس نے اندر کنڈا وی ہونا۔ ماشاءاللہ جی، باقی آدھا کنڈے کنڈے اساں سائیڈ کری کے۔ میں نا بہترین آ جی، مزہ آئی گیا، چس آئی گیا۔ کنڈے موٹے نا، دیکھو نکلنے پے، آپ ہی نکلنے پے۔ باقی کھانے آں تے ملنے آں بریک تو بعد۔ مچھی کھادی ہے جی دریائے جہلم نی، دھنگلی نے مقام پر، ماشاءاللہ مزہ آیا۔ گھر اساں وی پیک کرائی کندی ہے، باقی ہن بیساں اساں موٹر سائیکل ہے، گھر اساں گھراں نی طرف۔ تو مچھی اساں کھادی ہے، ماشاءاللہ مزہ آئی گیا جی۔ ہوٹل سی ہے جی ساحل ہوٹل اینڈ فش شاپ۔ بہت ہی پیارا انہاں ٹیسٹ ہے، کافی زیادہ اتھا عوام اچھنی ہے مچھی کھانے واسطے، ٹیسٹ کرنے واسطے۔ ماشاءاللہ سواد آئی گیا، تے باقی ہن تیاری کرنے اساں گھراں نی طرف، ادھر آئی ویڈیو تو سیٹ کرنے غلطی آئی گیا تاں معاف کریا۔ بہت جلد حاضر خدمت اک نویں ویڈیو آ دوست ہے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔